Салам алейкум, гьуьрметлу мугьманар, муаллимар, аялар ва къенин мярекатдин иштиракчияр. Къе чи Эминхуьруьн библиотекада чӀехи гъалибвилин йикъаз талукь тир мярекат кьиле физва. Инсаниятдин тарихда виридалайни вагьши ва зулумкарди хьайи, цӀуд миллионралди ислягь инсанар телеф авур, вишералди шегьерар ва хуьрер барбатӀ авур, Ватандин чӀехи дяведа советрин халкьди къазанмишай чӀехи гъалибвилин суварин йикъалай инихъ 77 йис алатнава. Гъалибвилин сувар чи уьлкведа виридалайни чӀехи, метлеблу ва гуьзел суварикай садаз элкъвенва. И сувар Ватандин чӀехи дяведа иштирак авур ва телеф хьайи гьар са инсан рикӀел хкунин лишан яз къейдзава. Чна къенин юкъуз гьар са игит рикӀел хкун ва абуруз рикӀин сидкьидай чухсагъул малумарун чи гьар садан буржи я. Къе чна фронтовикриз, далу патан ветеранриз ва абурун невейриз 9 лагьай майдин сувар рикӀин сидкьидай мубаракзава. Чаз къе мярекатдал иштиракиз Эминхуьруьн школадин муаллим Наврузова Гуьлханум Камиловна атанва. Буюр, Гуьлханум Камиловна. Гъалибвилин югъ. И югъ гьар са хизандиз ва гьар са инсандиз лап кьетӀен важиблу сувар я, вучиз лагьайтӀа дяведин пехъи цӀун ялав галукь тавур хизан ва инсан жагъуриз четин я. И сувар Ватандин чӀехи дяведа иштирак авур ва телеф хьайи гьар са инсан рикӀел хкунин лишан яз къейд ийизва. Чна къенин юкъуз гьар са игит рикӀел хкун ва абуруз рикӀин сидкьидай чухсагъул малумарун чи гьар садан буржи я. Телеф хьайибурун руьгьериз бахшна эцигнавай гуьмбетдин вилик чун юкь агъузна икрам авуниз буржлу я. Абуру чи абадвал патал чпин чанар пуч авуна. Чпиз Аллагьди рагьметар гурай, ирид женнетар кьисмет хьурай. Ватандин чӀехи дяведа иштирак авур инсанрикай къенин юкъуз лап тӀимил ама, амма абурун игитвал ва абурун виридан тӀварар къе чи тарихда гьамишалугъ яз амукьда. Гъалибвилин йикъан тарих ва и суварин мана-метлеб чи акьалтзавай несилдал агакьарун ва идалай кьулухъни давам авун чи виридан буржлу я. Ватандин чӀехи дяведа иштирак авур инсанрикай къенин юкъуз лап тӀимил ама, амма абурун игитвал ва абурун виридан тӀварар чи тарихда гьамишалугъ амукьда. Чи хуьряйни гзаф кьегьалар гьазур хьана дяведиз рекье гьатна. Абурукай чаз Етим Эминан музейдин директор Гьайбатла Ибадуллаевича ихтилат ийида. Къенин и тешкилат арадал атун чи алатай бубайрин зегьметар, дяведа чӀугур кьван хажалатар рикӀел хкун, и къвезвай несилдал агакьун, гьабуру чпин къвезвай несилдал агакьун патал авунвай мярекат я. Килиг, инал къейд авурвал, и алатай Ватандин чӀехи дяве башламиш жедалди вилик башламишнавайди я вири дуьньядин дяве. Вири дуьньядин дяведиз гьазурвилер акваз башламишнавай тир чпин яракь ишлемишиз, гьабурун тактика чириз, гьабурун къайдаяр чириз, гьабурун къуватар ахтармишиз, зулумкар Гитлер лугьудай касди, фашистрин партиядин кьиле аваз, Германияди башламишна вичин, атӀа Испаниядилай, Испаниядал вичин къуватар ишлемишиз, вичин яракь ишлемишиз башламишна. Гуьгъуьнлай вахтуналди чи гьукуматдин къуватар ахтармишиз, гьукумат гьазур яни тушиз, башламишна Финляндиядихъ галаз. И хьайи дявера абуру пробована, гьихьтин яракь аватӀа, гьихьтин яракь ишлемишда лугьуз. Адалайни савай, чи советрин гьукуматдал вегьедалди Гитлера вири Европадин гьукуматар вичин пацук кутуна. Вучиз пацук кутуна лагьайтӀа, адаз са халкьарин къуватрилай гъейри герекзавай абурун техника, герекзавай абурун девлетар, герекзавай абурун кьушунар, гьабурухъ галаз сад хьиз ихьтин кьушунар яз, кутӀунвай пакт аваз, пакт язва гьабурун, вичи союз яз, чӀехи союз яз кьунва Италия, кьунва чӀехи союз яз гьатӀани Япония. Ахпа гуьгъуьнлай гьада Европадин гьукуматар къачурла, са-са гьукуматди гьада яваш-яваш гьадаз терефдарвал башламишна: венгерри, чехри, болгарри, маса вири гьукуматри, польши, полякри, гьада ибуру виридан солдатри, вири халкьари. Чи гьукуматдихъ галаз башламишнавай тир суьрсетдал обеспечить ийиз чпин яракьар гуз. Чи ватандал абуру вегьена 22 лагьай июндиз, квез виридаз малум тирвал, 41 лагьай йисуз. 41 лагьай йисуз, гьакьван чӀавалди авай чаз, чи Германиядихъ галаз договор авай тиртӀани, сад садал вегьедач, дяве ийидач лагьана. Ну, гьа и къарардихъ инанмиш тир чи чӀехи регьберарни. Ну, ятӀани вичин разведкадин кӀвалах тухуз, вичин кӀвалах тухуз адаз гьелбет аян тир гьукуматдал вегьедайди. Ну, и кӀвалах ятӀани, чизватӀани, Германияди садазни хабар гун тавуна, лугьун тавуна, виликамаз хабар гун тавуна, вагьшивилелди башламишна чи гьукуматдал вегьиз, шегьерар, хуьрер тергиз, халкь тергиз, муьтӀуьгъариз башламишна вегьез, башламишна вичин дяве Украинадилай, ахпа яваш-яваш Беларусь, Прибалтийский республикайрилай, еке ягъунар, еке ихьтин заланвилер, еке кашарин кӀвалахар арадал атана, дяведин мярекатар арадал вахтара, гьелбетда, Ленинград, квез виридаз малум тир, Ленинград чи блокададал. Дана халкь а къайдадиз атана хьи, гьуьрметлубур, чпиз недай суьрсет амукьдач. Куьне представить ая, кӀвалахзавай адаз, кӀвалахзавай касдиз гузва суткада 150, 200 грамм фу. Маса шей авачиз. А кӀвалахдиз гьакьван лез гузва 50, 100 грамм фу. Куьне представить авун патал куь кӀвалера фу атӀана, взвешивать ая, къалура аялдиз. Суткадин, гьам суткадин гузвай продуктар. Гьахьтин дарвилер, гьахьтин кӀвалахар акунатӀани, Ленинграддин халкьди муьтӀуьгъ хьанач, адаз табий хьанач, блокадада аваз хьанатӀани чи советрин гьукуматдин маса яракьрал, къуватрихъ галаз, вич гьабуру женг давамарна, халкь къадагъатнатӀани. Маса еке ягъунар хьана, вегьей вахтунда гьелбетда Украинадал, Киевдал, сифтени-сифте еке ягъунар хьайиди Киевдал. Гитлеран кьушунрин къуватар ихьтин явашардай, инанмишвилер, чӀехи инанмишвилер хьана Москвадин кӀаник хьайи ягъунрик. Ахпа ина Москвадин кӀаник хьайи ягъунрик чпи малум ийидайла, ихьтин кӀаник катайла, абуру башламишна Сталинград кьаз. Сталинграддал еке ягъунар хьана. Сталинграддал гьич са кӀвални, са кӀвал амачиз. Исятдани гьана ихьтин дяведин кӀвалахар рикӀел хкун патал, къвезвай гележегда несилриз агакьун патал, отдельно Павлован кӀвал хуьзва, специально кӀвал. Ина Сталинграддал ава дяведа жедалди абуру башламишна чи Кавказдал вегьез. Чи Кавказдал куь рикӀел базибуруз мумкин ихьтин рекъемар чир тахьун, ихьтин делилар чир тахьун. Гьам даже агакьнавай тир чи, абур разведкадин, абур кьушунар агакьнавай чи Ногайский степрал кьван. Абуру чӀехи умрад тира, чпин абур ва яракьриз, чпин техникадиз основной суьрсет гузвай шей гьа вахтунда язва нафт, грозненский, азербайджанский нефть. Абурулай, таби авурла, чизвай чи гьукумат яваш-явашдиз буш жедай кӀвалах. Ну, халкьарин игитвилелди, халкьарин чпин садвилелди, ихьтин мягькемвилелди гьабур хуьз алакьна, и чи Дагъустандин территориядиз гьахьиз хьанач, конечно, абурун кьулухъ чӀугуна Краснодарский крайда, анихъди фена. И ягъунар хьайидалай кьулухъди Сталинградда чпин еке кьушунар кӀварайдалай кьулухъди, гьадан са фельдмаршални кваз пленда гьатайдалай кьулухъди абур гъавурда акьуна немсер, действительно, чи гьукуматдихъ галаз, чи халкьдихъ галаз, ихьтин хъсан садвал авай, ихьтин хъсан дуствал авай, ихьтин хъсан стхавал авай халкьдихъ галаз чеб акъат тийидайди башламишна, гьанлай башламишна лугьузва хьи, Гитлеран кьушунрин кьулан тар хана лугьузва гьадалай кьулухъди, Сталинграддилай кьулухъди. Яваш-явашди ам ийиз, дяведа иштиракчи яз, гьа иштирак, дяведин иштиракчийриз вири халкьари, вири гьукуматдин халкьари, вири гьукуматда авай халкьари са хизан хьиз, санал яшамиш жезвайбур тир, са стхаяр хьиз, санал фу нез, садан-садан упрекатзавай тушир, месела, вун узбек я, вун урус я, вун муькуь лезги я лугьузвай тушир, виридаз сад хьиз, сад хьиз стхаяр тир. Гьахьтин стхавал авай хьиз чи гьукуматдилай алакьнавун. Къвезвай гележегдин несилдин кьилин везифа я гьахьтин кӀвалахар садвал хуьн, садан са вахтунда упрекат тавун. Килиг, чна исятда гьихьтин вакъиаяр арадал къвезва, килиг, гьуьрметлубур. Чна, ну, гвай ислягьвал гайи, чна гъалибвал къазанмишзава гьукуматар, бази гьукуматар, исятда алай девирда чи гьукуматдиз против экъечӀиз башламишна. Кьил къачуртӀа, гьанвалай полякар, гьана немсер, гьанвалай румынар, гьанвалай венгерар, ибур, но чна чи ислягьвилин кӀвалахар, чи гьукуматдин къурулуш хуьн чалай зависим я, чи къвезвай гележегдилай, несилдилай зависим я. А гележегда къвезвай несилдилай асили тир кӀвалах, чна чирна кӀанда къемаз школадамаз, чирна кӀанда куьчедамаз, чирна кӀанда чӀехибуру лугьузвай ихтилатриз яб акална, чӀехибурун дяведин хьайи цӀарикай кино, литература, ихьтин кинофильмар, масабур ишлемишна чир хьун, чирна кӀанда. И квез малум тирвал, са бязи девирда гьар жуьредин рекъемар гузва. Алатай дяведа садбуру лугьузва 20 миллион, садбуру лугьузва 28 миллион. За чирвалди дяведин эхиримжи цифраяр садавайни лугьуз жедач. Гьайиф хьи, кьве гаф за хълагьун мажбур жезва, вучиз лагьайтӀа, эгер дяведа, непосредственно дяведа рекьибурун сан-гьисаб тухуз алакьнатӀа са жуьреда, ну, тылда гишила кьейи, партал жагъун тавуна, каш алаз, иесивал тахьана, рекьибурун сан-гьисаб садани тухуз хьанач. За умуд кутазва, гележегда къвезвай несилдиз хъсандиз, рикӀел алун кьван патал чи хуьряй рагьметдиз фейи кьванбуру, дяведа иштирак авур кьванбуру, чан аламаз хтай инсанрин виридан кьилдин са мемориальный са чка арадал атанайтӀа хъсан тир. Вири хуьрера гьахьтин чкаяр арадал атанва. За умуд кутазва хьи, чи хуьруьн жемятдин, администрациядин, райондин куьмекни галаз чна гьа чкани арадал гъида лагьана. Гена чаз квез ихьтин суварар, гъалибвилин суварар, дявеяр хьана мад садани кьисмет тахьурай, ну, къенин югъ квез ихьтин чаз югъ мубарак хьуй квез виридаз, куь кӀвале ислягьвал хьуй, шадвал хьуй, Куь Америкада артухвай сара куьмек. Ветеранар, игитар. Квез аферин, ветеранар дяведин, чапхунчияр чукурай чи чилелай, куьн сагьибар я чи къати вядедин, авур вири мецелайни гъилелай. Гьар сеферда цӀаярай чун акъудна, машгьур хьана игит чи тӀвар дуьньядиз, адалат цин рекьер вири агудна, дуьнья михьиз гъана герек къайдадиз. Квез буржлу я чун гьамиша, игитар, икрамдив квез хуьда чна гьуьрмет куь. Герек чӀавуз лайихдаказ хвейи тӀвар, гьич садрани квахьдач чӀехи зегьмет куь. Къенин чи мярекатда мугьман яз атанвай Мастасский райондин председатель Союза ветеранов, заслуженный работник культуры Республики Дагестан Исламан Ризаев. Буюр, Ислам Мастасович. Гьуьрметлу къенин мярекатдин иштиракчияр, муаллимар, атанвай школьникар, вири. Дугъриданни, инал рахай юлдашри лагьайвал, Ватандин чӀехи дяведа къазанмишай гъалибвал чна гьар йисуз, гьар йисуз кьиле тухузва. Къенин юкъуз куь Эминхуьрени гьазурвал акуна, куьне инал тухванвай рикӀелай шиирар ава, лагьай ихтилатар ава, инал рахайбуру акьалтзавай несилдиз язавайди я чешне. Жегьилар, куьн паталди лугьузвайди вири и за са-са ихтилат. Гьуьрметлу юлдашар, дугъриданни, Ватандин чӀехи дяведа чи бубайри къазанмишай гъалибвал, им са чӀавузни рикӀелай фин тийидай кар я. Гьелбетда, дяве чӀуру шей я, дяве садрани тахьурай, ну, амма дяве галачиз акуна ислягьвални чавай тухуз жезвач. Ма квез акуна, фейи лагьайвал, Ватандин чӀехи дяве куьтягь хьана 77 йис я гъалибвал къачур, не, йикъара чаз 9 лагьай майдиз къаршиламишзавайди. Чна гьадан гуьгъуьна, квез акуна, шумуд сеферда гьа чи гьукуматдиз душманри, са Германия хьана чаз 41, 45 лагьай йисара хьанвайбур, чаз гьамиша душманар хьана, чал пехил гьукуматар гзаф хьана. Кьилди къачуртӀа, не, НАТОдикай Америка ава, Америка кьиле кьилди чаз аксиз экъечӀна, алай вахтундани аксизва. ЯтӀани чи къудратлу Россиядин армияди вичин гьунарар къалурзава, Украинада авай халкь паталди, чи Россия душмандикай хуьн паталди, гележегда чаз ислягьвал паталди. Чна гьабуруз вирида баркалла лугьузва, гьана Ватанда чаз къуллугъзавай чи аскерриз, Россиядин армиядиз чун язва поддержка. Чна гьабур руьгь кутазвайди я гьар са мярекатар кьиле тухуз гьа Украинада авай чи аскерриз. Дугъриданни, гьабурун кьегьалвал исятда дуьньядиз виридаз машгьур хьанва ва гьабурухъай Россиядин президент Владимир Владимирович Путина чӀехи дамахни ийизва чи дагъустанвийрал кьилди къачуртӀа, гьакӀни Северный Кавказдин чи, Россиядин къуллугъзавай чи аскерралди дамахзава. Дамах тушни бес, сифте гьа игит Россияда, Украинада кьиле фейи женгера дагъустанвидикай хьун. Мадни чаз гьа игитар хьиз акун, амайбурни вири гьакӀа сад хьиз чпин воинский долг, военный контрактдин служба кьиле тухузва гьабуру. Гьабур чи виридан чӀехи гордость я. Гьабур чи дамах я. Чна гьабур хтана ина чаз еке къаршиламишдай хьуй, Аллагьди сагъвал гурай, абурухъ галаз чпин гъилевай везифаяр тамамарзава, мурадар чпин кьилиз акъатрай, чи ислягьвал чаз хьана. Жени дайди чахъ ислягьвал, гьуьрметлубур. Гьа сад хьиз лугьуз кӀанзава, и мукьвал я чи чӀехи гъалибвилин 77 йис тамам жезва. Гьа суварни за квез рикӀин сидкьидай виридаз, Эминхуьруьн жемятдиз, гьар са касдиз, виридаз квез мубарак ийизва, къуй квехъ чандин сагъвал хьурай, куь кӀвалера дуьньядин ислягьвал хьурай, шадвал хьурай, я Аллагь, квез жедай хабарар. Сагърай, гьуьрметлубур. А вы куда-то прёте, вороньё? С кем воевать затеяли, укропы? С Америкой сдружились. У неё таких шестёрок больше пол-Европы. Души российской не дано понять ни Англии, ни Франции, ни Штатам. По безоружным, хлопчики, стрелять, не с русским воевать в бою солдатам. Застыли ели в карауле, с неба мирного ясна. Идёт года в тревожном гуле, осталась далеко война, но здесь, у грани обелиска, молчание голову склонив, мы слышим грохот танков близко и рвущий душу бомб разрыв. Алай вахтунда дуьньяда кьиле физвай вакъиайрикай рахун тавуна жезвач, яни Украинада кьиле физвай спецоперациядикай. Адакай чаз чи совет старейшин Ахмедов Исмаил худи ихтилат ийида. Сад лагьайди, гьуьрметлу ватандашар, квез алукьзавай 77 лагьай, амма юбилей, гъалибвилин сувар мубарак хьурай, чан сагъвал хьурай, квез агалкьунар хьурай. Квез виридаз малум тирвал, 24 лагьай февралдиз чи гьукуматди башламишна спецоперация Украинада. Себебни ам тир хьи, муьжуьд йис тир Украинадин чи Донбассда авай Донецкий, Луганский республикайрин агьалияр нацистри югъ гун тийиз, гьабурал издевательствояр тухуз чара атӀана, гьакӀ аваз хьуниз килигна, чи гьукуматди къарар кьабулна махсус операция кьиле тухудайвал. Гьам дуьз я, вахтунда тухвана, вучиз лагьайтӀа гуьгъуьнлай малум хьайивал, гьабуру Крымдал, Донецкдал чпи вегьез гьазурвилер акунвай тир. Гьана иштиракзава чи ватанэгьлияр, чи хуьряйни ава, Дагъустандани ава, гьабуру и ислягьвилин пайдахъ галаз 150-й стрелковый дивизия цӀийи кӀилелай Ростовда организовать авуна, гьанин чӀехи пай гьана къуллугъзавайбур чи Дагъустандин игит кьегьал хваяр я. Къуй чпихъ агалкьунар хьурай, чеб Аллагьди хуьрай, явер хутурай. Виликдани ватандин чӀехи дяведани лугьузвай тир: Наше дело правое, мы победим. Гилани чна лугьузвайди я: Наше дело правое, мы победим. ГьакӀ жени дадя, вучиз лагьайтӀа вири дуьньяда авай гьукуматар чаз акси къванва. Чи хура сад я виридани чи гьукуматдиз, садгана акъвазиз хьайи туш, гилани акъвазиз жедач. Чаз чи халкь сагърай, халкь чи пачагьдихъ галаз кӀвачерни яз, вирида гъил гъиле кьуна, кӀвалахизвайди я, зегьмет чӀугвазвайди я. Къуй квехъ мад агалкьунар хьурай, чан сагъвал хьурай, дуьнья ислягь хьурай. У обелиска. Застыли ели в карауле, синь неба мирного ясна. Идут года в тревожном гуле. Осталась далеко война, но здесь, у грани обелиска, в молчании голову склонив, мы слышим грохот танков близко и рвущий душу бомб разрыв. Ещё тогда нас не было на свете, ещё тогда нас не было на свете, когда гремел салют из края в край. Солдаты, подарили вы планете великий май, победный май. Ещё тогда нас не было на свете, когда в военной буре огневой, судьбу решая будущих столетий, вы бой вели, священный бой. Ещё тогда нас не было на свете, когда с победой вы домой пришли. Солдаты мая, слава вам навеки от всей земли, от всей земли. Благодарим, солдаты, вас за жизнь, за детство и весну, за тишину, за мирный дом, за мир, в котором мы живём. 9 мая, восторг и боль, с Днём Победы поздравить позволь. Сирень, вишни, яблони брызнули цветом. Всем, кто воевал, благодарны за это. Пусть небо будет голубым, пусть небо будет голубым, пусть в небе не клубится дым, пусть пушки грозные молчат и пулемёты не строчат, чтоб жили люди, города. Мир нужен на земле всегда. Чаз дяве кӀандач. Гъалибвилин йикъаз. Дяведин цӀай, терг авуна шегьерар, хуьрер. Дяведин цӀай, тӀар авуна миллион рикӀер. Негь ийизва за а Гитлер, чи алчах душман, агъуз авур етим кьилер, дидеяр пашман. КӀандач дяве, кӀандач дяве, ислягь хьуй цавар, гьамишанда хьуй чи кьилел чими тир ракъар. Расцветали яблони и груши, поплыли туманы над рекой. Выходила на берег Катюша, на высокий берег, на крутой. Выходила на берег Катюша, на высокий берег, на крутой. Выходила, песню заводила про степного сизого орла, про того, которого любила, про того, чьи письма берегла, про того, которого любила, про того, чьи письма берегла. Пой ты, песня, песенка девичья, ты лети за ясный солнцесвет. И бойцу на дальнем пограничье от Катюши передай привет. И бойцу на дальнем пограничье от Катюши передай привет. Пусть он вспомнит девочку простую, пусть он слышит, как она поёт. Пусть он землю бережёт родную, а любовь Катюша сбережёт. Пусть он землю бережёт родную, а любовь Катюша сбережёт. Расцветали яблони и груши, уплыли туманы над рекой. Уходила с берега Катюша, уходила с песней над рекой. Уходила с берега Катюша, уходила с песней над рекой. Член Союза журналистов России, член Союза писателей Дагестана, «Куьредин хабарар» газетдин отделдин редактор Хазран Кьасумов атанва чи мярекатдал. Буюр, Хазран стха. Гьуьрметлу юлдашар, лугьуз кӀанзава хьи, и Гъалибвилин 77 йисан юбилейдихъ галаз алакъалу яз Сулейман-Стальский райондани еке тир кӀвалах тухузва. И вири школайра, культурадин маканра къе и чи хуьре хьиз ахьтин мярекатар физва. Идалайни къецяй райондин администрацияда туькӀуьрнава гьахьтин план. Гьа пландин бинедаллаз 9 лагьай майдиз еке тир парад кьиле фида, Кьасумхуьрел кӀватӀ хьана гьана агъа обелискдал кьван. Кьве йис тир ихьтин парад тухуз тахьана, гьамни алакъалу тир коронавирусдин азар пайда хьанваз тухуз жезвачир. Лагьана кӀанда хьи, къенин и цӀинин йисуз тухузвай параддихъ еке тир важиблувал ава, гьамни квекай ибарат я лагьайтӀа, инал алахъай юлдашри лагьана хьи, къе Украинада тухузвай махсус операцияди чун мажбур жезва чи халкьарин садвал, къудрат къалурна кӀанда чна дуьньядиз, сифте нубатда Америкадиз, НАТОдиз, и Евросоюздик кваз къе чаз акси хьанвай уьлквейриз. Инал лагьайвал, Польша, Румыния, ибур Германияди са йикъан къене, кьве йикъан къене къачур уьлквеяр я. Чи халкьди, яракьлу къуватри гьабур азад хьана фашизмдикай, къе гьабур чаз акси хьанва. Заз квез ихьтин са гафни лугьун, Советрин Союздал вегьидайла Гитлера, Германияди, гьа план туькӀуьрайди язва Паулюс, амма лап зурба кьил авай кас хьанвайди. Гьайиф хьи, гьада вичин гьа зурба кьил, гьа вичин дерин чирвилер и дяведин гьерекатриз, чапхунчивилиз серф авуна. Гьадахъ жеда гьа вичин алакьунар, чирвилер илимдиз, са маса рекьиз серфнавайтӀа, гьадакай дуьньядиз, гьам Германиядизни хайир жедай тир. Гьа Паулюс лагьана, Советрин Союздал вегьидайла Гитлераз, ада план туькӀуьрнавайла лагьана ада вегьини: чна сифте нубатда, лагьана, И Россиядал вегьенмазди, атӀа Украинада авай бандерариз абур. Къе чи ана махсус операция тухузвайди Украинадихъ галаз туш. Украинадин халкьдихъ туш, гьа бандерайрихъ галаз я, абур атӀа Карпатрин, Львовда яшамиш жезвай халкьар лугьуз, вагьшияр я. Паулюс лагьанва Гитлераз: чна гьабур агитировать авуна, гьабур элкъуьрун акси я Советрин Союздиз. Чна гьабурун ихьтин вагьшивиликай менфят къачун, гьабуру чаз куьмек гудаланва гъалибвал къазанмишиз. Ахпа лагьанва, чна гъалибвал къачурла Советрин Союздал, чна гьабур чна тергдаланва. Вучиз лагьайтӀа бандерайрилай абур чазни пака бала я, гьабур чпин халкьдизни. Заз лугьуз кӀанзава хьи, и махсус операцияни куьтягь жедайди я. Чи Советрин, чи Россиядин халкьди, яракьлу къуватри гьана тайин кӀвалах тухузва. Ибуру тергзавайди гьабурун Америкада, атӀа Польшада гъизвай яракьарни, гьахьтин суьрсетдин абур, гьада яракьар, шейэр, абуру инсанри кхьенвай туш. И Гъалибни адахъ алакъалу заз лугьуз кӀанзава, жува газетда кӀвалахзавайди килигна, чна газетдани дяве куьтягь хьана 77 йис хьанва. Къени дяведа фена, ана телеф хьайи гзаф кьегьалрин, абурукай делилар жагъанвай туш, абур гьина кутуна тӀвар чида хьанвайбур амазва. Чна редакциядини тайин кӀвалах тухванва. Шаз виликзава чна 10-12 касдин делилар жагъур хъувуна, центральный архивдиз кхьена. Чна гьа архивдай хтай ихьтин документар, абур чна гузва газетда, ана 77 йис хьана. И нумрада чна ганва куьрелди дяведин йисарин телеграммаяр. Сталинлай хтай чи хуьрериз, агьалийриз, чпиз гайи куьмекдал чухсагъул лагьана. Ина колхоз председателар ва гьахьтин зегьметчи инсанри чпин патай пул ганва фронтдиз, гуьлуьтар, бегьлияр ганва. Гьабурукай садни Зарбаф Жафарова, и Кукурух хуьруьн колхоздин председатель хьанвайди. Вичин пул ганва гьа вахтара сифтеда 50 000 манат фондуниз. Гуьгъуьнлай 30 000 манат пул ганва. Са дишегьлидин колхоз председатель яз, вичизни фу тӀуна, хуьруьзни фу гайила, фронтдизни куьмекар ганва. Заз лугьуз кӀанзава хьи, и чи хуьряйни, ни ругуд хуьруьн вижнавай иниз, санай райондани 4000-дав агакьна Ватандин чӀехи дяведа иштирак авурди чи кьегьалри. Къе, гьайиф хьи, абурукай са касни амач. ЯтӀани ина чаз къе школайрикай кӀелай шиирра лугьузва хьи, ветеранар гьикьван вахтар алатайтӀани, абур рикӀелай фидай туш. Гъалибвал чаз гьамиша багьа я, амма заз кӀанзава гъалибвал и дяведа тахьана, гъалибвилер хьурай чи акьалтзавай несилдихъ илимда, спортда, гьа ихьтин къени кӀвалахра. Игитар, квез сувар мубаракрай, чухсагъул квез. Гъалибвилин йикъаз. Цавар, чилер, гьатта дерин гьуьлерни вири кӀвачел къарагънава икрамиз. Чи гележег патал кьейи руьгьерни къе чахъ гала ислягь пайдах хкажиз. Автомат гьич вилеризни такурбур Ватан хуьда лугьуз фенай дяведиз. Куьрпе бала хана гъиле такьурбур фенай хуьнуьх тапшурмишна дидедиз. Дяведин цӀай, шумуд свас на магьрумна, муьгьуьббатдин экв туьхуьрна, тек туна. Дяведин цӀай, шумуд диде къазунна, гъиле чӀулав хабар авай тел кьуна. Алчах душманди къурмишай цӀун ялав кӀвале-кӀвале къекъвенай дерт гваз залан. Квахьрай дяве, чилел хьурай ислягьвал, мад япарихъ галукь тавуй адан ван. Сувар я къе миллионриз чан гайи, сураррални чан атанва къенин къуз. Гьар са игит рикӀе хуьз эбеди, гьазур я чун квез икрамиз уьмуьрлух. Дидеда ваз са гаф лугьун, чи Ватан хуьз фида зун, вавай диде, тӀалабда за на вири рикӀиз сабур гун. Дидеда ваз са гаф лугьун, чи Ватан хуьз фида зун, вавай диде, тӀалабда за На вири рикӀи сабур гун. Шехьмири диде, Шехьмири диде, хквез рекье авазун. Шехьмири диде, Шехьмири диде, хквез рекье авазун. Дидед гайи теменди заз, къуват ганай ватан хуьдай. Дидед гайи теменди заз, къуват ганай ватан хуьдай. Залум гитлери тергамуна, сувар я чаз кӀуьд лагьай май. Залум гитлери тергамуна, сувар я чаз кӀуьд лагьай май. Шехьмири диде, Шехьмири диде, хквез рекье авазун. Шехьмири диде, Шехьмири диде, хквез рекье авазун. Мад гьавеяр тахкурай чаз, дидеяр шез такурай чаз. Мад гьавеяр тахкурай чаз, дидеяр шез такурай чаз. Цавал гъетер гуьлуьшан яз, кӀуьд лагьай май сувар я чаз. Цавал гъетер гуьлуьшан яз, кӀуьд лагьай май сувар я чаз. Шехьмири диде, Шехьмири диде, хквез рекье авазун. Шехьмири диде, Шехьмир диде, хквез рекье авазун. Шехьмир диде, Шехьмир диде, хквез рекье авазун.